Эрясь куд вельф эздонок. Вот. Синь колхозниктольхть, а минь единоличникт. Синь, в общем, колхоз тише эрясь поделисна. Вот. И сявозь синь кудснон, ётафтозь мези, ярьхк омбоку. Вон тоса Феденькань соседсна. Тон авжарькыца. Вот. Тоса милициянь кудоль. Вот тоже. А пока эрясть тяса, мондейне сась, адя трампас эрцама. Ну, тишеда. Мези, мольхтяма Тоброконь шири. А ся кодама стама тишесь, ну-ка? Акша потма? Акша пря. Эсонза малость ламбамня. Трампас мярьгольхть. Ага, мезенди похожай вон. Катя удосадно стоит. Касы, шини. Копёр. Копёр. Копёронди похожай. Так. Ну, а тогда работасть тоса, торфпредприятие, торф таргайхть. Вот. Туме. Правда, трампас муме, Вячкенень пакся пачканя, Вячкенень ярьхконяв, Тоброку пачкодеме. Муськ землянка. Тоза обедама пуромкшнельхть, што ли, порапат, ават, торфушкат. Хозяинсна мезе. Пуця Иван мярьгольхть, фкя кядь. Кати войнаса, кати кудса, в общем, ся синь мезьсна, мастерсна, руководительсна. Вот. Так тусь пизем, так тусь пизем, атям. Срахман. Шуди. Мезнек кенкшса, пасиба землянка. Малость сетьмось. Ну, арда тяни куду. Всё уж штана пильгонь кеподенек, сяльде уже нолдайнек. Лугаса коса лоткнят, лоткт, сембось залитай, шуди и шуди. Пачкодеме ингольнок. Тяса, наверно, вешендихть эсонок уже, юмафтомазь. Аштама. Вот. Учань стадать панихть, аф ётавихть учатне, салай. Как ведьсь сяшка. Как шадокс. Ага. Ся фкя кядьсь, фкя кядьса ускси. Понада кундасыне, ускси тя боку. Мяляфтса. Мон пятналангу, эсь пянакуднять эрь шиня уштса. Ну да. Вот. И пятна гмар. Ну, работась, учатнень таргсесь мези. Бутылка водка сявсть, угощают. Шарыхть ваксс, ванан, тя пара сингером. Уця Иван. Вот пондаме.